Mitaki e tau mena oti, ka? Let him tell us. Yeah. You should, you start it off so he can sing it. Mitaki e tau mena oti, a Iehova.